Motivational speech, khabahcharimo kaukti. When you focus on the great things in life, your energy level increase. Samung kchuktor no bkha ri ye naisuh tang khe se, nini phaing sukti pho asuh barao nai. Life start when fear end. Krima paithaoh phuh se, thangmo ni lama le raisa ou. The biggest mistake is not learning from the mistake. Dera ktor deramo le, deramo nching ye snungkhouhmo ya. If you are running in multiple direction, then you will reach nowhere. Kona khaoh noi nai hih ye nung khaih khe, nung le krungha pho souhmai ya. There is no secret of success, but there is a system of success. Choungmo pura ong nai ni montro le kroi, himba lama le tong ou. Do something before you die. Nung khroh kaham tongsa, je muha samung kaham tang di. Your outer world is reflections of your inner world. Nini sahka ni purthim le nuhsing ya khapsing ni saya kara phlamo sei. When you multiply your knowledge, your income multiply automatically. Simo rungmo se gbau thanng khe, don sompoti pho are se gbau thanngphai ou. Be the best versions of you, because of you have an authority on you. Nini baoh ye nung se bo ha sahka wo brouh kaham thaoh ong di. Tma hing khe, nung se nung no nosto khe mai ou, nung se nung no kpal nangthaoh pho khe mai ou. It takes only one moment to take a life-changing decision. Nini tongmung slehnai ni baoh ye kau kathaohmo snam nai le muhphrih ksungha chouh se nang ou. The secret of your future is hidden in your daily routine. Nini buskang ni phol le salboi nini tang tang wo se chom ye tong ou. Fear is a thought only in your mind. Ma krimo le nini bkha wo ma choungmo chouh se. Failure is not the opposite of success, it is part of success. Khoti le lab ni chaya bkhaoh ya, bini bdeih deih ha sei. No one is smarter and stronger than you. People are just smarter and stronger at different circumstances only. Keha pho rungkuhnai, sikuhnai hing ye le kroi. Je jani kpal wo klái phuh se rungsi thanng ou. We all have been given the keys to success, but some of us just refuse to open it the door. Chung joto no se hampanda ni chabi le ri ou, bo se bangther brouh khe abo duar no se khusa rao ya. Your mind can hold only one thought, either negative or positive. Nini bkha le choungmo keha no chouh se rom mai ou. Chayama bkhaoh ongba chamo bkhaoh. If you don't do the things you fear, then fear will control your life. Nung krimo samung no se nung tang rao ya sing khe, abo nung krimo bthai se nini sahka wo samung tang nai. Today is the tomorrow you talk about yesterday. Tini sal se miya phuh wo nung khnai hing ye sasaomo. When you take complete responsibility of your life, then you take a huge step from childhood to adulthood. Nini baoh ye nung saoh daito pura lasuhmai ha ong khe, arphuh le chrai ni jora nching ye houhgra wo choha yapri se sabi mi ong ha. One small positive thought in the morning will change your day. Aichu wo choungmung kaham keha nung choung sabimo bai se nini sal no juda khe slái mai ou. Leadership is the capacity to translate vision into reality. Tuidulnai ongmo ma le bkha bai nuhsaomo no gboi bthaima wo karoi ye nuhmaimo khomota abo se. A leader is someone who demonstrate what's possible. Tuidulnai le je brouh tma khe mai abo no sakhouh ye rimai nai sei. Struggle you are in today is developing the strength you need for tomorrow. Tini ni khaukchima le khnai ni panda nangmo phaisukti bau ri ye rinaima sei. Everything you want is on the other side of fear. Nung khatungmo manoi rao le nung krimo ni ujang nang wo sroh se toing yagpai ou. Failure is not a sign of stupidity, but its lack of experience and skill. Choungmo dei charigra mai ya ongmo le gyan kroi ongmo ni siyamo ya, abo le siyanai bai ruhnai ni tuikhor sei. Great things in business are never done by one person. They are done by a team of people. Rang jugamo ni lama wo mosto burdi kamthaoh le, saohhung chouh bai ong ya mani, dol bai tanglai ni simo bai rungmo sei. Every belief is an opinion, not a fact. Choungmo le choungmo chouh se, gboibthai le ong ya khou. The most important work you do in life is thinking. Nung thang tong ksungha wo joto suh samung tangmo ni bsing yo nangthaohmo le choungmo sei. What you say to yourself control your life. Sasaoh ni jer no nung kau samo, abo kau se nung no tui dul ou. Success is about process, not talent. Choungmo dei charimaimo le jormo nching mai bimo ya, bini lama no simo bai sei. Your ability will grow to match your dreams. Nini choungmo tormo ruh wo se, abo bai mile ye nini khomata pho barao thanng ou. Work hard, dream big. Ktor khebu choung di, saohthaih pho tangphi di. Success is where preparations and opportunity meet. Nini baigyo bai nung jugasaomo brao pal malai phuh se nung choungmo dei le chá nai. You can stop thinking about it. Don't stop working about it. Abo ni baoh choungmo thaohmai ya ong tong khe, abo ni baoh ye samung tangmo pho ta thaoh di. Don't wish, work for it. Ta khabai di, abo ni baoh se samung tang di. Dreams don't work unless you do. Nung tang ya khe nini choungmo le bung le samung le tang ya. You must expect great things of yourself before you can do them. Yak suh ye se tangmai ya kho ong pho, choungmo le ktor khe chengsao di. The best preparation for tomorrow is doing your best today. Khnai ni baoh ye jugasaomo kamthaoh le, tini ni samung no saohthaih ye tangsaomo abo sei. There are no secret of success. It is the result of preparations, hard work and learning from failures. Choungmo dei chánaima ni montro wang khe le kroi, abo le jugasaomo kaham, saohthaih tangmo bai, deramo nching ye snungkhouhmo ni bthai sei. Every accomplishment start with the decision to try. Jeba samung pho tangsouhmaimo ni yaphang le, jepho tang hoihgra nai ni khe ye bkha kathaohmo abo sei. Small opportunity are often beginning of great achievement. Samung ktor tangsouhmaimo rao pho yaphang le tore more khe raisamo bai sei. Our most profitable lessons are learned from failure, not success. Chini mosto lab maimaimo pora le dera khoti kláisa bimo nching ye snungkhouhmo sei, choungmo dei chábimo rao nching ye ya. Every day is an opportunity for a great opportunity. Jora ktor kaham wo souhnai ni baoh ye, salbrom se somoi le kthamo sroh sei. Don't limit your challenge, challenge your limit. Nini bataima no thaoh jora ta toing di, abo thaoh jora no se batai di. Believe you can and you are halfway there. Nung khemai ou hing ye khathoi di, asuh khe samung baohlai druh le pai tonggram se ong ha. Knowing is not enough, we must apply. Wishing is not enough, we must do. Simo bai le pai ya, yak moila ni nang ou. Mchumo bai pho pai ya, tang kha nai nang ou. Be the biggest problem for all your problems. Nini joto suh khaukchuima rao no khaukchui ri naima ktor thaoh se ong di. You can do anything. Just get up and do it. Follow your dreams. Nung khe tma no mai ya tong, bahcha di, taoh wo no raisa di, ruhphreh di nini imang no. Stay positive, work hard, make it happen. Thik khe tong di, saohthaih tang di, nung choungmo dei souhphai ri di. Failure will never overtake me if my determination to success is strong enough. Khoti kláimo bai le ang no le mchemai ya, choungmo kchaih se aini thing yo tong khe. Your best teacher is your last mistake. Nini guru kaham thaoh le nini yakgu thaoh wo deramo abo se. Action is the foundational key to all success. Yaksouh ye samung tangmo se joto suh samung chánai ni chabi liyaphang. Winner never quit and quitter never win. Kplai brouh le yakkar ya, akhe yakkarnai brouh bu kplai ongmai ya. Successful people never worry about what other doing. Choungmo dei charimainai rao le being tma tang tong abo ni baoh ye uana ya. In order to success, we must first believe that we can. Choungmo dei charimainai ni khe skang wo chung khemai ou hing ye asamo kchaih nangra ou. Doubt kills more dreams than failure ever will. Khaphang del kláimo se khoti kláibimo rao slái imang kaham nuhsaomo gbangma rao no nosto khe ou. Stay patient and trust your journey. Jrom keha soi di, nung hing tong wo lama nobu asa di. Bsa number ni kauthai no nung hamya, tola wo comment ri di.